Ah, kumahnyo ko ah. Sia tu? Ko ah, tajam bagai ko, tibo e buah. Mangkongkong gak emang iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma, Jo? Lambek dari baa ko, Jo? Ah, itiak wak batalua, tu wak kawanan dulu. Pado dicidok urang talua e beko. Itiak batalua. Banyak gaya Jo. Alasan jo nyo. Ajo salah kini lah. Iyo, iyo, awak salah. Cuman untuak menebus kesalahan awak, awak ado sesuatu. Nah, apo tu? Tada! Oh. Apo jo, Bo? Ah, apo tu? Lansek bagoreng. Lansek. Liek wak. Tuh. Lansek salah. Salah, salah. Lansek, Bo. Iyo, salah. Awak cecak aja. Jan berang ka awak. Awak ni makan deh. Buliah makan ko, Jo? Buliah, makanlah, tapi maafan awak deh. Adi, Jo. Abih, makan, Jo. Ade. Ah, kan, apo kegiatan awak malam kini ko? Malam kini, ah, beko, Jo. Apo? Dek sabanta lai 17 Agus e. 17 Agus, ni kalender rumah paja ko. Sambarang mah. Kini Januari. Iyo, nak. Kalender nak di rumah salah lagu je. Iyo, Jo. Ah, tapi jadi, sama, Jo. Ambo kebetulan sebagai PRI paling lamo di siko. Ah, iyo tu. PRI ko apo, Jo? PRI ndak tahu doh? Ndak, Jo. Ndak. Pasukan Rundo Indonesia. Oh, mantap. Pernah, Mas, Jo. Jadi kan ambo paling senior. Iya. Awak harus tahu baa caro menjaga lingkungan dan harus siap dengan acara baris-berbaris. Ah, mantap juo, Jo. Ini ambo cubo ospek kawan-kawan, mudah-mudahan masih takana. Lai amuah? Lai. Nah, ospek lah, ospek lah. Wak tunjuakan baa manjadi tukang rundo profesional. Siap. Siap, gerak! Gerak, gerak, gerak. Manga Jo, gerak, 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 ah. Dah, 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 kata-kata. Oh. Lancang depan, gerak! Bang, ka ma dek awak sadoe ko? Lancang depan, Jo. Istirahat tempat, gerak! Ah, jadi mungkin rekan-rekan alah ado mambaco buku keluaran awak yang baru. Alah, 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 Jo. Tentang pasal-pasal baa rundo ko. Iyolah. Alah. Mana, Jo? Alah ngerti? Alah, Jo. Alah. Ah, cubo ambo tes. Pasal 1. Harus pakai kain saruang. Mantap. Ah, pasal 2. Obat rangit. Good. Pasal 3. Menjaga lingkungan. Oke. Pasal 4. Kok ngantuak, lalok. Hebat. Jadi kalau ngantuak? Lalok. Lalok. Kalau lalok? Ngantuak. Iyo. Mantap. Berarti yang ampek ko harus diamalkan, jangan sampai lupo. Iyo, Jo. Nah, cuman tadi pasal 1 apo tadi? Pakai kain saruang, Jo. Pakai saruang, pakai saruang, pakai saruang. Iko melanggar pasal 1. Ma kain saruang wak? Iyo, Jo. Adiak awak basunaik. Tu? Awak pinjaman disaruang kainyo. Oh, iko kakak nan mantap. Selain manjago lingkungan, inyo manjago adiak e agar terhindar dari gigitan tungau. Iya, mantap. Mantap. Bisa dicontoh. Bisa dicontoh. Ado adiak nan basunaik lai? Alah sunaik. Alah, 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 Jo. Alah sunaik. Ah, baduo kali, ya. Duo kali, ya? Kok ngantuak? Lalok. Iya. Jadi, kito harus tahu dengan ciri-ciri urang maliang, gerak-geriknyo harus tahu. Ya. Kalau seandainyo nampak gerak-gerik urang maliang, kito harus apo? Interogasi. Bagus. Harus apo? Tanyo-tanyo. Mantap. Harus apo? Tonyok-tonyok. Interogasi. Interogasi. Tanyo-tanyo. Tonyok. Tonyok-tonyok. Ah, ya, kalau iko? Kok ngantuak, lalok. Mantap, mantap, apa, apa. Lalok, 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 eh. Mato lah tipih. Nah, ada, nah, ada. Bagus. Jadi, kini alah paham dengan materi nan ambo agiah? Paham bana, Jo. Jadi, paham, untuk nah. Malam kini, yo, paham, paham. Kini malam apo? Malam Jumaik, Jo. Malam Jumaik. Malam Jumaik. Kalau malam Jumaik, kito harus manjago lingkungan. Yo. Kalau lah kito jago lingkungan, dek malam Jumaik, kito masuk dalam juo. Iya. Baa malam Jumaik tu, Jo? Di siko ajo lah duduak, Pak. Manga malam Jumaik, Jo? Jan lapeh dari sinan, di siko ajo lah duduak. Baa malam Jumaik tu, Jo? Malam Jumaik ko. Iyo. Malam Jumaik ko, malam sabalum Sabtu. Oh, ah, gitu. Kanai kajo anak dia tu. Awak lah. Alah, main kecil lari, apa-apa main. Kayak tadi tu, Jo. Ah, tak apa-apa je. Makanlah, Cak. Iyo, Jo. Iyo, Jo. Lansek pokok yang tadi. Berarti lah hebat, sado lah mangarati jo buku nan awak buek tu. Alah, Jo. Alah, Jo. Apa sado. Jadi, kalau ngantuak, lah. Lah. Mati lagi, lagi. Ayo, ayo. Jawab wih je deh. Minumlah, minumlah, minumlah. Yo, lamak salah jo kiro Ajo. Lamak. Nah, deh, wah. Mana lamak pulo? Kau makan salah kau? Iya, iya, iya. Iko tukang buek ko chef terkenal lah ko. Dari mana tu, Jo? Dari Eropa. Dalam, jauh, Jo. Wah, hah? Gitu ya. Dalam, ah. Amak wak. Bagarah aja, Jo. Ajo bagarah yo, Jo, mah. Nyanyi wak le, Jo. Ade. Ade, Jo. Kok malam lagi ni? Malam Jumaik, Jo. Apa, Jo? Itu, Jo. Kok apa kau nama layang kau, kau? Ko urang, urang ko antu? Nangkak e kuduak Ajo. Oh, nangkak. Ciliak, ciliak bah, Jo. Tutup samo-samo, tutup samo. Sia nan pandai baca ayat kursi? Pada aku aja. Baca ni. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع. Jangan-jangan kau antu. Eh, urang, urang, urang. Urang kau tu. Urang. Hah? Siapa? Urang, urang, kau, urang, kau. Batu mana lah, ya? Eh, wai, hitam mah. Baa ko hitam ang? Eh, yo, mak wak tanyo bangkik tu, Mak. Baa ko bangkik mak ang? Eh, ma tantu wak tu, tanyolah ka mak wak. Ada tanyolah ka mak ang. Mak tahu dah nama ang. Ayo, ma tantu wak tu. Kau siapa kau? Aat mah. Aat mah kau. Iyo, Aat mah. Ha, awak ko mah, ha, baa ko? Berarti adiak dia, nang? Yo. Baa ko ndak tahu, dan? Itu ma tahu wak tu. Baa ko ndak tahu ang? Di balai tu. Pulanglah, lah malam lagi mah. Jadi, Jo. Tengah malam, malam lewat.